Oke, teman-teman, terima kasih. Jadi, ini dari beta pung video yang mempertanyakan peran pemerintah daerah Kabupaten Kepulauan Tanimbar, dalam hal ini Bapak Penjabat Bupati tu, terkait dengan hilangnya salah satu nelayan dari Desa Ilngei, Kabupaten Kepulauan Tanimbar. Itu ada salah satu kaka itu, nama TikToknya Tinsa. Ini inbox beta, chat beta, bilang begini, "Ale bicara pimpinan daerah, barang pemerintah daerah perintah dong pigi mangael. Bicara tolong sadar." Jadi, beta mo sampaikan ke kaka. Nah, katong punya bapa yang dari Ilngei itu, itu pigi mengail, itu karna antua punya profesinya itu sebagai nelayan. Nah, antua merupakan tulang punggung keluarga. Nah, beta sudah chat langsung dengan antua punya salah satu anak itu, di mana bapa ini pung anak harus wisuda. Nah, sudah ada kuliah di semester akhir. Dan karna antua punya mata pencaharian itu cuma sebagai nelayan, makanya sekalipun cuaca kurang baik ataupun harus menentang maut, antua harus berjuang. Nah, antua harus berjuang karna antua merupakan tulang punggung keluarga dan punya tanggung jawab istri dan anak-anak. Nah, kaka hari ini boleh bicara begitu karna mungkin kaka adalah orang yang berkecukupan dari segi ekonomi, to? Nah, beta lia juga kaka ada posting-posting tentang Pejabat Bupati Kepulauan Tanimbar itu, beta yakin kaka orang dekat dari Pejabat Bupati. Nah, jadi beta yakin kaka pasti punya statement itu bertolak belakang deng beta. Beta selalu bilang, beta tetap berpihak kepada basudara masyarakat kecil. Sekalipun harus bertentangan dengan kebijakan-kebijakan dari pemerintah, beta siap. Beta dalam mengeluarkan pendapat, statement, kapasitas beta jelas. Nah, beta pung nama TikTok jelas itu pengacara dan konsultan hukum. Sehingga beta dalam mengeluarkan pendapat, beta dalam hal berbicara, tetap beta punya dasar alasan yang kuat. Nah, sehingga kalo kaka bicara bilang pemerintah daerah seng perintah dong, lalu beta bicara tolong sadar, ya beta sadar, sehingga beta menyampaikan pendapat ini. Beta menyampaikan pendapat dari basudara dong yang punya orang tua, bapa ada hilang, tapi pemerintah daerah itu tidak ada turun tangan untuk lihat. Nah, kaka sampaikan beta punya pendapat ini. Nah, dalam hal ini, bapa yang hilang itu pigi mengail karna kasian, antua ini merupakan seorang nelayan yang bisa dapat uang itu dari hasil melaut. Nah, sehingga antua pikir-pikir, mangkali uang su seng ada, ana di tampa kuliah sana mungkin su minta uang oto ka, uang par fotokopi, print ka. Jadi antua pi mengail, mangkali dapa ikang satu dua ekor, lalu jual, lalu bisa kirim uang par ana. Nah, hari ini beta bilang ke kaka, kaka punya pendapat chat beta ini melukai basudara dong yang punya orang tua, punya sudara ada hilang ini. Nah, betul, pemerintah daerah seng perintah dong pigi mengail. Tapi naluri dong sebagai tulang punggung keluarga, itu dong harus melaksanakan tugas itu. Sekalipun, beta tekankan ini, sekalipun itu ada menentang, atau ada maut di muka, tapi dong harus melaksanakan dong punya tugas. Nah, makanya beta sampaikan ke kaka, ini kaka punya TikTok ini. Nah, beta tandai kaka, biar basudara yang laeng di Tanimbar dong ini bisa lihat. Nah, orang ada susah bagini, baru kaka bale pigi bilang kata pemerintah ada suru dong pi mangael. Nah, jadi beta bilang ke kaka, ini basudara di Tanimbar sana, ini sementara berduka, sementara cari dong punya orang tua, dong punya bapa, dong punya sodara, suami punya keberadaan. Kenapa kaka sebagai orang Tanimbar sendiri harus kasi keluar statement kaya begini? Beta yang bukang orang Tanimbar saja, beta mau bersuara supaya katong punya basudara ini bisa dapat perhatian. Nah, karna dari komentar-komentar, kaka kalu baca beta pung komentar-komentar itu samua, dong sampaikan bahwa memang betul pemerintah daerah Kabupaten Kepulauan Tanimbar tidak ada progres apa-apa terkait dengan orang yang hilang. Nah, sehingga kalu mau bicara-bicara, ya sudah, kita bicara. Nah, jadi teman-teman, ini pendapat dari beta, isi hati terkait dengan kaka atau Ibu Tinsa ini punya komen ke beta, chat ke beta bilang begitu, jadi beta perlu sampaikan. Jadi, beta tetap ada dalam beta punya posisi sebagai orang yang ingin menyuarakan basudara dong di Kepulauan Tanimbar sana, supaya sekiranya ada perhatian dari pemerintah daerah Provinsi Maluku maupun ada perhatian dari pemerintah pusat. Nah, terima kasih. Tuhan Yesus memberkati.